Buenes, collacios. Nel programa de güei vamos pal occidente porque vamos falar de Senén Mesa, un ciclista profesional que nació nel conceyu Allande. Esti ciclista, que nació en Carcéu de Chago nel añu 1926, ye ún de los más importantes ciclistes n'Asturies, y ye que nel so momentu foi l'asturianu con más victories d'etapa na Vuelta, conseguíes ente 1947 y 1948. Ganó cuatro etapes y nel 1948 llegó a ser quintu na clasificación xeneral. Poco dempués, nel añu 1950, diba volver a la Vuelta a España y diba quedar nel sestu puestu. Amás, esti ciclista destacaba porque les sos victories solíen ser en solitariu, de onde bien o diba solu o procuraba agarrar un grupu con xente del que marchar bien pronto pa poder ganar la etapa. Enantes d'estes victories na Vuelta a España, ganó otres d'elles en el territoriu español. Una d'elles foi la Vuelta a Burgos nel añu 1947. Y dempués diba volver p'Asturies pa ganar nos años 1948 y 1950 la Vueltina, la nuestra Vuelta, onde amás ganó dos victories d'etapa. Tamién ganó nel añu 1951 la Vuelta a Andalucía, siendo esta la postrer victoria d'etapa y de xeneral que diba conseguir. Dios. Tamién ganó la primera etapa de la Vuelta a Andalucía y, al rematar, tamién ganó la victoria xeneral, que diba ser la postrer victoria que diba conseguir el ciclista nuna clasificación xeneral. Sicasí, diba correr la Vuelta a Cataluña en dellos años y diba ganar hasta tres etapes. A mediaos de los 50, y con una edá de namás 24 años, diba retirase del ciclismu profesional por nun poder compaxinar el ciclismu col so trabayu, y ye que trabayaba nel sector de la metalurxia. Sicasí, foi director d'un equipu de ciclismu amateur. Tiempu depués, nel añu 1995, diba garrar el cargu de presidente de l'Asociación d'Exciclistes d'Asturies. Pa rematar con esti ciclista, hai que dicir que yera conocíu pol nomatu de El Malaleche. Nel próximu capítulu nun nos vamos mover d'equí, y vamos a falar d'un corredor que ye d'equí, de Xixón, que ye Chechu Rubiera. Y nestes pistes nes que tamos, corrió él.